संगवारी हो, स्वागत हे मोर नए यूट्यूब चैनल सुची गर्ल लक्ष्मी मणिपुरी म। त मैं आप मन ला अपन घर दिखाना चाहत हव संगवारी हो। त बताहा कि कैसन हे हमर घर ह। सबसे पहले मैं अपन किचन ला दिखात हव संगवारी हो, देखिए। त देखा संगवारी हो, किचन ला हमार, अभी हमर घर बनत ओ तरफ, अभी किचन इसने हवय। देखा संगवारी हो, अभी किचन इसने हवय संगवारी हो। बनाथन संगवारी हो, अभी तो खाना यहीं बनाथन हमन ह। अब देखा, तुमन ला देखावत हन कि हमर घर बनत हे तेन ला, बने हे तेन ला, कैसन लगही बताहा। देखहू त कैसन बने तेन ला बताहा अपन संगवारी हो। त देखा, देखावत हन। अभी देखा संगवारी हो, अभी घर म टाइल्स लगत हे, अभी घर म काम चलत हवय। ए हमर किचन हवय, देखा संगवारी हो, कैसे बने हे बताइहा। अभी ये टाइल्स लगत हे, हमर घर म पूरा अद्दी-तद्दी बिखरे हवय। देखा अभी कैसे टाइल्स बनो बताहा। एहा मोर अम्मी ए। अम्मी, जय जोहार बोल। जय जोहार। चला देखिए संगवारी हो, कैसे बने तेन ला बताहा संगवारी हो। मैं अपन भाई अउ भाभी के घर ला देखावत हूँ। बताहा कैसन बनत हवय तेन ला। देखा, देखावत हूँ ओकर घर ला तुमन ला, ठीक है संगवारी हो, देखिए। त देखा संगवारी हो, मोर भाभी मन के, भाई मन के घर ला, देखा उखर राशन ला, कैसन हे तेन ला। अब ये तरफ ए भैया हा, देख ना, काला पत्थर लगावत-लगावत फोड़ डलिस घला, ये दे। अइसने करबे मिस्त्री तै हा? भाई मन ह अइसना खिसलना वाला टाइल्स ला लगवाए हवय। अउ हमार मन के रूम में वइसना टाइल्स नहीं लगे हवय। काबर कि मोर अम्मी ला वइसना टाइल्स पसंद नहीं है। काबर कि कई झन आत रहिथे, पैर खिसल जाही, कुछ कहीं हो जाही के डर है। ओकर सेत ना मोर अम्मी ह मैट के टाइल्स ला लगवाए हवय। भाई मन ह व्हाइट कलर के लगवाए हे। अब हमर मन के फ्लावर वाले, देखे तो बहुत संगवारी हो। ये बाहर संगवारी हो, देखा कैसन हवय। देखा संगवारी हो, कैसे हवय। ये हमार बाइक हवय, देखा संगवारी हो। ये भी घर में करिया सब वही हवय। और ये हमार पुल है, सकरहा घाट पुल, सकरी नदी के नाम से जाने जाथे एला। हमर इथन परमेश्वरी मंदिर में रहन। अइसने मया दुलार बनाए रखू और लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करे ल झन भुलइहा संगवारी हो। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।